¿Qué tal, amigos? Los saludo de nueva cuenta. El día de hoy vamos a analizar los adverbios, que de igual manera son partículas, las cuales nos van a indicar el lugar o la posición del objeto, del lugar, de la persona y de todo aquello que pueda ubicarse en una posición. Para ello, kan sería dónde o a dónde. Kan yetok, ¿dónde está? Kan yetok. Nikan o nian para mi variante es aquí o acá. Nian ximotali, aquí siéntate. Nikan ximotali. Nikampa o niampa, hacia acá. Nikampa tiwalas, hacia acá vendrás. Nikampa tiwalas. Ne es ahí, allí o aquel para cuando hacemos referencia a una persona. Ne ahko, allí arriba. Ne ahko. Ne konet kwalantok, aquel niño está enojado. Ne konet kwalantok. Nepa, allá, ahí o allí. Nepa timoketsas, allá te pararás. Nepa timoketsas. Pon, ahí. Pon tiktalia, ahí lo pones. Pon tiktalia. Kanah, en alguna parte. Kanah tikchiwaskeh, en alguna parte lo haremos. Kanah tikchiwaskeh. Amo kanah, en ninguna parte. Amo kanah onkak, en ninguna parte hay. Amo kanah onkak. Kalan, afuera. Xioh kalan, ve afuera. Xioh kalan. Ompa, allá. Ompa timomachtis, allá te enseñarás. Ompa timomachtis. Kan yetok, nian ximotali, niampa tiwalas, ne ahko, ne konet kwalantok, nepa timoketsas, pon tiktalia, kanah tikchiwaskeh, amo kanah onkak, xioh kalan, ompa timomachtis. Es necesario e importante que, como siempre lo he reiterado, que traten de familiarizarse y de repasar en casa el uso de estas partículas que son muy, muy necesarios. Seguimos. Ohkan es en dos lugares. Ihtik, dentro de. Ahko, arriba. Ataw, abajo. Tatahko es en medio. Ixko, sobre o en la cara. Ixpan, enfrente de. Ipan, sobre de o encima de. Tech, en. Itech, en él o sobre él. Ohkan niktokas in taol, en dos lugares sembraré el maíz. Ohkan niktokas in taol. Kalihtik, dentro de casa. Kalihtik. Talihtik, dentro de tierra. Talihtik. Pon ahko, ahí arriba. Pon ahko. Xmotali ataw, siéntate abajo. Xmotali ataw. Mah kitali tatahko, que lo ponga en medio. Mah kitali tatahko. Moixko, en tu cara. Moixko, en tu cara. Kalixpan, enfrente de casa. Kalixpan. Ipan in tet mokawak, encima de la piedra se quedó. Ipan in tet mokawak. Tech in tal nikpoloh, en la tierra lo perdí. Tech in tal nikpoloh. Itech mokepas, sobre él regresará. Itech mokepas. Ohkan niktokas in taol, kalihtik, talihtik, pon ahko, xmotali ataw, mah kitali tatahko, moixko, kalixpan, ipan in tet mokawak, tech in tal nikpoloh, itech mokepas. Acá, bueno, solo para comentar, cerca del municipio de Chignautla, hay una comunidad que se llama Coahuixco. Lleva esta terminación, Coahuixco. De igual manera, hay otro lugar allá en el municipio de Atempan, que le nombramos como Atauteno, lleva esta terminación, ataw, Atauteno. Esto sería de manera general la manera en la que podríamos hacer referencia a la posición o al lugar en la que se encuentran, como mencionamos, objetos, personas o lugares. Seguirán surgiendo nuevas palabras y, bueno, las iremos analizando poco a poco. Los invito y les reitero a que, bueno, que tengan el gusto de compartir mis videos para llegar a más gente y extender el aprendizaje del idioma náhuatl. Un saludo a todos y muchas gracias por la atención y tiempo. Hasta la próxima.